Question. In akin. Bok kin jiga jig wurga barka mage, wurga Tesalonika. Tesalonika nyama tinya 4:13. Boris. Ek balati mak ama jua. Ek ya jo chingok kinag bena. Ben siak. Ek jo chinti jeng go age dara bena siak gun beda i dok i ted antal ngezuma. Ben siak gun kira yeskira. Nek bar i ted si. Wani nukkutume. Os na jukkutume. Ek jong nyalo. Os at wene. At nyalo police. Nek at nyalo police, police. Go ek buang te dala bena siak ni ek te beda dok interview. Ak ben siak ni dala ngi man pol. Wek at go hamut god. Ak ek buang dala ek ke mak amak kiri nene. Ak dala bui ek ken nit ek ken ek tuti. Ak ek ke makita. Maka jit juang, ma juang. Ak e buage, bokka ek kiti jek tol nge, a jek tol nge tita, maka jit juang a tel ti, ne ek tuti. U bonis ni ek bok hol, ni ek jor kiam nubur ama juang, ek jin ni skan. Os maka ama juang be, ek wak ni skan, ek tuti, ek tuti ba. Bonis bok hol san, maka jit yes kit ne ne. No wak siak be ya, ek jong dunya. Maka wichin, ek ma barang maka wichin. Ek jong dunya lo. Os ek maka tet. Gin jol buang ngeke. Nek bari ti maka ma juang. Maka si ban Tesalonika. Maka jit juang tel maka nisa. Ang na ek wiage. Os kuye. Os yum diye yo. Abu maka puk mba. Lan sa eken. Bulje ma jong tinyal te teji. Bulje ma jong tinyal te linti. Ngiskin ek kumba. Aku kan. Agi te buang ek makira. Dara jekan ngit ek makita maka tuwa nene. Dara bulje ken ngit ek ken. Nek kuye ba. Sna yum diye ba. Agi makira maka tuwa nene. Ek jong tinyal ba. Ek jong tinyal ba. Kiri jong na buang ne. Boris ne ek ba trima. Uda kena bulje ne. Anka on. Ek bar bok chika nene. Ak um ngan muya. Ni siak be maleka. Maleka tele ni kut tuwe. Ak makira maka bara ini. Kuli kin ek jong tinyal. Ek jong tinyal kuli kin os ek no tuwe na. Ute. Ute siak na siak nyal polis. Da kena bulje. Bulis bok jigan anka, ek buang dala makita maka tuwa nene, maka edi lung nene, maka alung, maka ben tu lung nene. Tu war awar tin. Ak dala jekan ni deke, kutu min kuye. Es bench. Min kuye, ya min on kuna, ino min ge, bar ek makba. Jona bar kuma kutu. Ya isi kuy, ipung kamani imak dia, age balaba. Dan iyum ya, iyum lektin. Tupel jike. Ni bar sipar. Os ni bar bel jikuy. Ipung kamani bar imak daba. Dagir kut. Ya isi kuy, os iyum ya. Yit bol is ba, al bar on ba. Ang nyon ek on kuy ko on ba. Ang nit ek. Te makira, maka tu nene, ek na tu to ma ek jong dunya, ek wichin, wichin. Os waka bala ben ngi ek jong dunya. Ek jong dunya lo. Os ek aga maka tete. Waka bala ben ngi. Um yin tesi. Tesi, ning ba kuwa mi yo. Buang bol sin wakan yau nene. Kira yung nga bat kama yung tin. Yung nga ben tu lumut. Os yung nga ben tu lumut nene. Bat kumbu. Ang kamani tu tia. Yung nga ayung tin nene. Yung nga ben tit kuj. Ben tit. Ben tu lumut. Nang juang nene. Na ek nung lusi. Juang tenan ne. Nyer na san bel jebar ona. Pochin. Adam, ijir ben ijir. Ti jek beni jit nene, san i beni tuene, beni ti lumi tos i lun na nyar ti lumi ti, beni ok ut do. Do, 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 lumi jit na. Dina wara bartama ge, lina bartama ge, lin wartin, lin yung, yana lin bong ba. Gina bar igin sini acca, wang da bar in tet. Na igin bar in sini, igin bar kin, wara bartama wara min ban. Ya ek wara bung ba. Gina wara igin anin. Ya an ek osi, an ek ma wara an ya ja. San ek pot pot. Ang yete. Ti wara, wara bung nene. Ek dang ban. Wara bung ba le. Gina wara bung an kan ba ek dang jong dinya. Acca ba, wahanu ngui, wara nene. Na ek bar tudia. Na bar jati o tiki i ko wala teli na bene. Wala o ti lumutia. Ek bar. Na ek bar ya. Wala bar kuma wala bung ek dangko o ti nuna kita bar o dangko cuti dua tu eken. Wala wi ikin ya mina ek ang na os nungui ang na. Nu waka ben nguya, nu maleke juam ku tutuanga. Wa ni jong tinyal. Ken baya ti bal ne. Ang on bol so hage question. O yi jong ek bal biya on kun kasante. Wara ni awara war min ba ni. Wara ben tu lumut. Wara ben tu lumut ni ne he ek question. Agi tu ek benye. Os ek podun ek bal ge. On kur kos wiege, asante wara ti ben tu lumut ni agdal ekke, nung doge, ek mau tin kur, wa mak ti je. Wa mak ti je. In wa mak ti je, o kan mut gen, wala kau gen, wala wei gen. Yan ek on kun, wala kas gen, wala kan ek on kun. Te me ek ken, wala wei ek ken. Ak in chot na siya la sin wa mak ti je, wang bulis. Ata ek wa mak ti je. Wa ti. In wa mak no he. Ba. Yum ro. Ek aka mi jong tinyal na bar ka ne git juwa. Tagi na beli buang bulis ne. Anta in no ya na puro ba. Na lien bare. In yum pot de os in dok tun ti in pung tun gina. Pung tun. Ti siya in yaskira. Mina podan ne, os mina ang juat ik ne. Ang kon, te bayan ik wa mak ti ne. Nge ti ik ne podan. Te mo ik mo unjit. Yan min ga ek del di gina del di yim yim ba. Yan ik mo no, to juat. Dak bayan ik dal tin. Ik mo unjit mo buang bul sa. Eko maka pugna, pale ek wa magda. Makida eko wa magda, ti jie. Wa ho kede. O, mundi jite, ti jie. Mundi jin ti jie. Mundi jin ti yem ye. Wa su ko maka ti, yaskira ko ma ba. Eko maki ma yaskira. Sa ni je. Ek mbat panga agi, mina tuni sen kan, ek amin juang ya, ek amin jong na ba. Yit kan min ge ek amin jong to yom ba, o se jit yaskira dua ya. Kan un ek jong tinyal, un ek tu dos ek jong tinyal, ek bat talin kurkun, ni ya. Yit ma kama yaskira ni ek tu dia, ek ma lin condition. Oke. Isen mina jit yaskira ni be. Osin ek jong tinyal. No tu dos ek jong tinyal. Ek yot nun gadi. Dan lina part no lien kun lien kun ak ni ya. Ek yot nun gadi as nang ek ya ya. Ek atu tu bana ma. O mina jit yaskira ni ne. Ne ek tu dos ek jong tinyal. Ek o tu bana part no ban jong tinyal. Ek o tu ban juang. Wene lina ek gel bala mo, lina iya bang sia ek. Os ek si, yuan ngenda, os yuan ngenda, os yuan. Ek tuan tu mo ba. Kin bajing dal. Guak de bul sak dan ek ke. Makida, maka tuan ne tek ni pot. Jekul ne tek. Bujukul ne tek. Dan ek mun jin tuju. Ek kui ba. Sina biak on kurk ba. At ong na chiat mbaya dia. Ma yaskira ma ha bara in kulgin at ek jong tinyal. Ni jom ti ñaar ya. Ekka cia kul be ya. Ku tos ekka ti ñaar pol si. Double jabal nen. Anka gina tin. Tin, o si mawin, ma mawin jitin, o si munin, ma mun jitin. Kama ma juwan. Ni ki mawin jitin, o si munin jitin. Jom ti len, ekka ti ki mak tin, ti bal jabal. An kina wara wa belji belji wara bat mage wara tine wara wara lem. Is wara bang ek tet. Sana bor zuk snage ma jes kira maka kuone ak ek kira kira. Ong ma ben me ek jong nya. Eka beni sukante. Yesu goksen eka beni sukante. Eke me ate pulaji ma eka idiñala. Yesu goksen eka beni sukante. Os ikin makateti banji, kerji wenni. Ikin otin i, it ek ñaro. Otin i, it ek asiaro. Bana ñaro, porji, unma, wa ek. Siakan, siakan, eskir ek lien buana sek jong ñaro. Sanon ek go hage, makita, makatue ek nang jong ñaro tu waka ben ngui. Tu waka ben ngui. Waka ben ngui, ak ek ka jom di ñaro, ek nan teti, os ek ode, iwi ek ñal polji. Os ikin makatetin banji, terji wenni, ikin otin ñaro, um i ek, um na ek jom di ñaro, teti, os ikin wa kada otin polji, ikin, os otin i ek, yuan ganda, yuan ganda, yuan ganda. Da kira bal jabal. Ikin makira, makabala tun, os i makabala kal jitin, na unga, siakan bede, dok in ten dia. Ikin jong ti ñaro, na kal jitin, os ikin otin bat ek wena, ñaro polji, os ang ikin bat te ikin bat ba, os ang ikin sin, yuan ganda, yuan ganda, os yuan ganda, os yuan. Yan jual ba yuan ganda ya. Lien gel muk bala ba. Tay gel muk bala ba. Jun gel muk bala ba. Kun gel muk bala ba. Wa, wa, ganda baun. Ya, ikin sin, aku te yuan ganda, os yuan. Ang yete, maka dang jit yaskirit nen ba. Na ek dang ni jit, jit ki yaskirit ba. Ang na yaskirit ba, ang isma ege. Na chut gudete, maka dang jit ba, ek dang ode, bana ama, os ek dang si, yuan ganda, yuan ganda, yuan ganda, yuan ganda. Ek wak ni yam yaskir, ikin bang ne. Ikin jettin yaskir, ikin pungen, tumbe ikin, wala ko ikin, wala ma ikin we, ikin maka tuur de, ikin pungen, tu waka, bala acan ikin sili, ikin baltne. Ikin baltne de. Hal ikin jettin yaskir te, anka waka be, mo ikin dang jong nyar. Lakin diri bo. Nge ikin ne. Jadi ikin jettin yaskir te. Asan ko nga be, mo anka ikin jong nyar ya. Pocin. Ay pon ba. Asin ak mak kui ba. Ak mak yum gin, yai ba. Ek penci, lien, gina bartama lien. Ek kush, ma ek penci, ek penci, no. Ek ben, mun ke, ni sia, la gina, gina bartama Adam. Na je ben, gin, anka lien ben mat. Wa lien ben mat, ek bar umu mat. Ong itu, mina po bartama yaskir nena. Ek cuan, ni cuan anka, ma wak, da dam, nung gina, ek kenteti. Adam jik ya ane, Adam jik ben, gin. Adam jik juang leen jik. Adam e ci yun. Ter bi ni. Om yite, asan jong tren ta ane ke. In cuan ni yaskir ane ke. Ta Adam ni sia nena jek pedi. Jek ya ane, jek leen jik. Osi, ti yaskir ya, mo wan dan maka te yun, ni kasu yun. Wara nena, ek baje. Ek baje. Ni tu wak wak nda, tu wak an bar ko ong ijel kit maya. Bar ko ong ijel kit maya. I min ijel kit ma ko wak, ko min ijel ko wak. Osi lien bar on. Osi wak an wak nda wak lien, osi wak an wak nda wak jun, osi wak an wak nda wak yum yum ba. Yete wak wak nda tu wak ne. Takin baje baje nget ni. Wa anka juang telen, ek wak, ek wak, da juang nga juang, ik wak. Ik wak nyertung warga Yohana. Warga Yohana, jinya 11. O 38. Ek ik mietun ti jek wan ge bartama Liaja. Liaja nere. Ek bara si, bana bartama ban Betani, wala ban Betania. Wala ek bara ek wari yai. Ek bara wus. Nek bara wus ek daksin. Ek bara kun kuweken, bara kun kuwun ni yau. Kuwun ni yau gina Marta. Osu Mariam. Mahanene gina kuweken, osu Liaja ya. Ek ni bara si ban Betani. Ek wari yai, osu ek tun. Wala ek tune mutke. Os kuwe, yan yum ye, os ma Yahudiya. Ma Yahud, ma kabar si bun kapurte, bala at uduwaya, angkasan buang gorte. Gorte lila tune Liaja, angkasan ek yam, Marta eken, maktan ti jir, muntan ti jir, bu itu maka benci ne. Ekin ade, asan muhib Marta neken. Liaja ek amu, yaskiri neken, ek ane, yaskiri os, yaskiri ane Liaja. Marta, no ek mbal kichuke, osi ni yaskiri bar angkasan, o du miet kita talamis nekasan. Ya, yaskiri. Mugeke. Min an ye ek dak sinek tun wari ya. Yaskiri gok sinek nda ek tun ba. Ek ka wichi na wichi. Wek jong at. Yaskiri jong at o di. Nuna ba Liaja, gina ban Betani. Nuna ba Liaja. Wah ya chola ba. Ya bin, ya bin. Wala ek at angan Liaja. Mong ne kuj. Ek tun. Nin angan ngan. O kawen, gel at kawen sin yaskiri te, ak siyato, kan te bal wen ya. Akan te, mo don, mi bartama Liaja ne, ne, ak ek tun bat dak sumba. Ngi no, i wates. O yet yaskiri kawen sin, ak imen jet tu ba. Us jek guang ya asan, maka jek di juang te, maka jek di juang te ne. Ek tu, ek jong nya, ak tiang ne, jek tu ne. Ak Liaja, mok su ko Liaja. Yaskiri kawen sin Liaja. Liaja, Liaja. Jong nya. Ngesin taban, no min tu, no min rekta ma jete. Nin yette no bara. Wari yum kutu mun nante dai kutu matu burmi. Osi mut tanjis. Wanet atke. Majid ba sa andi liaja jong nyal ba. Kawari. Yaskira ko liaja. Liaja. Ko min tu pun jong. Wai ken. Un chibur, si yaskira ya, liaja. Unan kon ki manka. Ma jibdi yaskira te. Osi yaskira, ek amina bat kon warte. Yit akken lien ya. Ek warte jitu wa ba. Lien um igin. Yit wa ka bara be anka lien um ma wa da ba ni te lien ya. Ek ya tan ba. Wa ka be ni ngui. Wa ka be ni ngui ya lien ya tan ba. Gin ba lien wa ka. Anget ikin jin. Jin na in jit tin yaskira te ya. In jul ya. Ong be ni ngui. In jit tin yaskira te. An ong be ni ngui ne. In ak maka te. An ong be ni ngui ne. In ak maka bara chel ti te ti yuon ganda. Yuon ganda, yuon ganda. Kini waka. In wa nge te ni ne. In jit tin yaskira te. In da te ku yuon wa. Gin ba yi ba ne. Wa Marta, nek Marta si gok ki jikene. Ek pelen, nis kleken, ek an liaja, bara muyak ni yaja. Gin mudeken. Osi yaskira wa ne gin mudeken an liaja. O yaskira an liaja ni yaja. Wel jong at. O nek at ko muyak ek muyak si muyak. Wiak si ma ek an liaja. Jona ikin wiakin, onu ko minit at, ikin anin mina, ikin anin min. Ikin anin wi, ikin anin mai, ikin anin modi, ikin anin ko wi. Yan ma wiak budon ba. Yan ikin pungin kan wat tini ni dat bala. Yuon min, dos yuon min. Itu wat tini ya. Wala wat tini ya. Bala yuon min ba. Ek ba adi, ba beli na mi jual tele. Lakin beli ba ne, angka. Te beli ba na on. Jual tele ek nung wake wa. Wa at wa ti. Kari at wa iberi dama tudi. Kari jet ma ong wante, wa ong iberi. Tudi ya, wa iberi mo tudi. Gina beli ba yite gina poden dari jitu yaskira. Yaskira lo maka jitu ya, ek tudi ya. Ek ken aga maka teti. Ek tudi, ek jong nyal ngabe. Ngi. Lakin beli ba ne angka Yohana 13, Yohana 14, koi wa, ko na ek yum wiak ba. Su jeng chom, chom, chom yaskira. Na ek yum wiak ba, na kui ba, na wiak ba. Agi dal ek jit be, ya to jit bu yuon jong tele. Asa un bu yuon, un bu na, un bu yuon. Ek yum ba. Jeng chom siap. Wiak ba, na kui ba. Agi na nyama, juang ek kule wungit. Osi juang lin bonde. Tekini. Tekini beli ba ne. Ko wini. O me, mira ba un acha. Ikin ben na sanchon nen. Yiti jek eke, osi pon eke, nang eke dok, ikin ta acha mo ba, ba un. Asa no ikin ta tu wiak. Ikin pon kanan ti ek ba ba. Lani jek ek ikin pon na pon ikin ti. Wa ek amena yum kin dis jek poden. Yuat ning acha mo wa khalas ek bau. Lakin gina nget ikin dal tin. Ta an ikin ani mene ikin dal tin wiakin. Wiya asan ikin buang ka ti yung abar tama ag yung lien. Ek ba ba. Ang yete ba to. Kin ko yek ikin ma bulis ek mo bi wa. Ikin mo bi. Ikin dok yum dok. Wa munti. Yum ga dek ko nya. Ruja, gina bar tama do, ngit igin, mai it mira tu ne ne. Jong nya. Te gina ngit ni. Dina, gina jolla, ngit igin ek ne, ong be, o ngui ek jong nya. Na yum gnuk tin, suah gnuk tin. Wa, jek jong ma jong nya, ek ne, nya chu, ben tu, no si jong nya. Wa si ek mu ang jua. Ek bar dok tin. Ek bar dok tu mu. Te. Pachi. Jong ma.